Hoi seng bu'uk, jibeak ko asai pacok bejunguau. Amen ko mukua AC coa keme siniak sengok koi nu o, koi AC nu o. Amen ko mukua motor coa keme siniak ngegos koi motor nu o. Ko kene jerkoi keme coa keme kemne dalak koi nu coa. Ko nikak pun coa keme kelok niloi coa. Ko ba pubeak lok nu coa keme dulai ko, lok ko kayo moi ko kayo, lok ko mukua AC moi ko di, lok ko mukua motor moi ko di, lok ko jano coa keme maham. Coa gen sipet iri keme u, jibeak ko omong coa tau bagai. Lok ko namen bagai manusio ba coa tau namen gen ne, uyo ko kayo nam mukua AC, uyo ko kayo nam mukua motor, uyo ko kayo nam mukua kute-kute ne kunei jerkoi nu dau yo kan. Uyo umeak nu baes, uyo segalo ne nam ko mukua. Mak ko sudo yo coa nam mukua. Mak ha, mak AC nu meletup tun nu, mak nu matei ko, koi AC o. Ha, mak motor masuk jurang ko setumua ngen truk ko, matei ko. Ha, mak ko omong kilak, ha. Uyo ko kayo jibeak, dasai baes ne ko yo. Mak ko madeak ko do o yo. Ati gen ne gak nu e, lenget ba. Dau ku igai tujuak lenget. Atai ne ko yo, ati gen ne gak, pui AC ko, pui motor, ha. Ha, pui niloi ko, ha, pui nikak, pui niloi ko, tun dau anok tu coa tau maham igai. Gen ko yo madeak keme, ha, madeak uku iri ngen ko, ha, hok nu dau, gen ko, ati gen ne, pui AC, pui motor ko yo. Oi, de jo, lok melawen asai pacok ne. Amen ko pacok, coa ko bejunguau yo. Ha, coa ko madeak roi ruak ne. Ko bongo tau madeak roi ruak isai-isai do nu. Umeak nu a. Keme coa keme namen ne. Ko madeak keme panes. Ui, kine yo ne gak nu yo, yo. Awok papa rang papa bu'uk ne ko yo. Ui, seno ko.